ก็ถือว่าเป็นผู้มีอายุยืนยาวนาน ตั้งแต่พระพุทธองค์ก็ 80 ปี ก็ถือว่าคนในยุค 2,500 กว่าปีกับยุคนี้ก็อายุก็บ่ต่างกัน 100 ก็มี แต่ว่าก็ลดลงหน่อยหนึ่ง สมัยก่อน 120 ปี นี่หลาย จั่งพระสาวก มหาสาวกทั้งหลายก็เป็นผู้มีอายุหลายกว่า 120 ปีก็มี ก็หลายองค์อยู่ แต่ในยุคนี้ 120 ปีนี่ก็เกือบสิถามหาบ่พ้อ แต่ 80 90 นี่พอมี พอมีอยู่ปะปาย แต่ 100 ปีก็แทบจะบ่มีคือกัน หายาก อันนี้นะ คุณตาสันเฮาก็ถือว่าเป็นผู้มีอายุได้สมควรแก่เหตุ เพิ่นว่าเป็นผู้มีอายุยืน จั่งหลวงพ่อเนี่ย คันได้วาง 80 เนี่ย หลวงพ่อว่ามันสิคักเติบอยู่นั่นล่ะยาย ก็คือสิบ่ฮอด 80 น่ะมันหลายโพด แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่อยากอยู่แล้ว คำว่าอนิจจาวัฏฏะสังขารา ก็คือความบ่เที่ยงของสังขาร ก็ย่อมแปรปรวน ย่อมมีสภาวะที่บ่อยู่ในอำนาจของผู้ใด เพิ่นว่าบังคับบัญชาบ่ได้ แปรปรวนไปตามสภาวะของเหตุและผล บางเทื่ออากาศรุนแรงเกินไป ก็สภาวะของธาตุสี่ก็อยู่บ่ได้นาน นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นความบ่เที่ยงจึงมี แม้ตั้งแต่อายุขัยของ สังขารที่บ่มีใจครอง เช่นต้นไม้ภูเขาก็อยู่บ่ได้นานคือกัน บางเทื่อก็ต้องแปรปรวนไปตามสภาวะ เกิดอุบัติเหตุก็มี แต่แม่นจั่งใดก็ซ่าง เกิดมาแล้วก็ต้องตาย หมายความว่าแตกดับ อันนั้นคือความจริง เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็มาปลงสังเวช ตามที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ว่า คันเมื่อมีสิ่งทั้งหลายเกิดความบ่เที่ยง พวกเธอจงตั้งสติให้มั่นคง และพิจารณาสิ่งนั้น เช่น จั่งคนตายจั่งซี้ พระพุทธองค์ก็อนุญาตให้ไปเยี่ยมป่าช้าอยู่เนืองนิตย์ สมัยก่อนเขาเจ้าก็อาจสิเอาใส่ผ้าพันศพไป แล้วก็ไปทิ้งไป อินเดียเขาเฮ็ดจั่งซั้นเด้ ลางเทื่อก็เอาผ้าพันศพแบกขึ้นไปหน้าผาจั่งซี้ ก็ไปสับๆๆๆ แล้วก็โยน ตากไว้ให้แห้ง ให้หยังมากินจั่งซี้นะ เพิ่นว่าทานเนื้อ ทานหนัง ทานเส้นเอ็นกระดูกเทื่อสุดท้าย จั่งซั้นก็มี ความคิด ความตั้งใจอาจจะดีอยู่ เพิ่นว่าทาน แต่ความตายก็คืบคลานเข้าสู่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา คือการแตกดับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นการที่มาเฮาทั้งหลายมา พิจารณา โอปนยิโก น้อมเข้ามานิ่งอยู่ตั้งอยู่ โอ้ มื้อนี้ถึงเวลาของคุณตาสัน มื้อต่อไปคงจะเป็นของเฮาน้อ เวลาคงจะเหลือบ่นาน ให้ปลง เพิ่นว่าปลงสังขาร ปลงสังเวช ปลงสังเวชในสังขารที่บ่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นมาแล้วก็พลัดพราก เกิดขึ้นมาแล้วก็แตกดับไป เป็นจั่งซี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นควรจะตั้งมั่น ควรจะเฮ็ดใจให้ตั้งมั่นในสิ่งที่ควรจะตั้งมั่น คือคำสอนพระพุทธเจ้า ให้เป็นนิสัย เพิ่นว่าให้เป็นนิสัย ให้เป็นข้อวัตรปฏิบัติ เฮาสิมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แม่นความตายสิคืบคลานเข้ามาหาเฮา เฮาก็บ่ได้หวั่นไหวละ บาดนี้คันมีที่พึ่ง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ บ่แม่นที่พึ่งแต่ปากเด้ ว่าพุทธัง ธัมมัง สังฆัง ซื่อๆ เด้ แม้แต่ครั้งที่หนึ่ง แม้แต่ครั้งที่สอง ก็ยังเฮาว่า หันตุติตาติ แต่ว่าที่พึ่งจริงๆ ก็คือเอาสมบัตินั่นมาเป็นสมบัติของเฮา จั่งสิมีที่พึ่งเด้ คันบ่ซั้นเฮาบ่มีที่พึ่งแล้ว คันยามความโลภมา เฮาก็หลงเขานะ ขาดที่พึ่งแล้ว คันยามความโกรธมา ความโกรธก็มัดใจเฮาลากไปได้ เฮาก็บ่มีที่พึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นคันเฮาอยากได้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง เฮาก็ควรจะฝึกใจของเฮาให้ตั้งมั่น คือพระพุทธเจ้าสอนให้เฮาปฏิบัติธรรม อันว่าปฏิบัติธรรมก็คือมันระลึกรู้สติปัฏฐาน ฝึกมหาสติปัฏฐานให้เกิดในใจของเฮา ควรจะระลึกรู้อยู่เรื่อยๆ ใจคือธาตุรู้ สิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์ แยกแยะให้ถูก ตั้งใจให้มั่น สิมามื้อใดเวลาใด ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็มีสติระลึกรู้ รู้แล้วก็ต้องอดทนนำ มันว่าความอดทน ใจก็ค่อยตั้งมั่นได้เรื่อยๆ เมื่อยามเจออุปสรรค มันยังสิเกิดเหตุเกิดผล คันยามเฮาบ่ทันเจออุปสรรค มันก็เหตุผลบ่ทันพร้อม เพราะฉะนั้นการระลึกรู้ การตั้งอยู่เรื่อยๆ การฝึกใจให้เฮา ฝึกใจของเจ้าของให้ตั้งมั่นอยู่เรื่อย เฮาสิเข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นหยังว่าติ บัดยามอุปสรรคใดๆมา เฮามีที่พึ่ง คือกันกับพระอินทร์สั่งให้เทวดาทั้งหลายตอนรบกับอสูรนั่นน่ะ เทวดากับอสูรสมัยก่อนรบกันเด้ สมัยนี้ก็ยังอาจจะรบกันอยู่ก็ได้ เทวดาไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ แล้วก็ พระอินทร์ก็ให้พรว่า คันเมื่อพวกเธอเกิดความขนพองสยองเกล้าในพวกอสูรทั้งหลาย พวกเธอจงระลึกถึงธงชัยของเราเถิด จงเหลียวเบิ่งธงชัยของเราเถิด คือเหลียวเบิ่งธงชัยของพระอินทร์ แล้วพวกเธอสิมีที่พึ่ง พวกเธอสิหายขนพองสยองเกล้า หายความกลัว พระพุทธเจ้าตรัสกับพระสาวกทั้งหลายที่เข้าไปเฝ้าก่อนที่ไปจาริก พระองค์ตรัสว่า เมื่อพวกเธอทั้งหลายเกิดความสะดุ้งกลัว ขนพองสยองเกล้า เมื่ออยู่ในสถานที่ใดๆ พวกเธอจงระลึกถึงเราตถาคตเถิด จงระลึกถึงพระรัตนตรัยเถิด พวกเธอจะหาย พวกเธอจะมีที่พึ่ง พวกเธอจะหายจากความขนพองสยองเกล้า หายจากความกลัว นั่น คันเมื่อเฮาระลึกแล้ว ระลึกรู้แล้ว จิตของเฮาตั้งมั่นดีแล้ว นั่นล่ะเพิ่นว่าพระธรรม สติธรรม สติธรรม วิริยะธรรม ขันติธรรม ใจก็ตั้งมั่นได้เป็นสมาธิธรรม ชั่วขณะหนึ่ง ขณะหนึ่ง ว่ามันว่าสมาธิมิดจี่ลี่ สว่างไสว เห็นนั่นเห็นนี่ อันนั้นน่ะก็บ่แม่น มันคนละอย่าง คำว่าเอาตัวรอด มีที่พึ่งก็คือเอาปัจจุบัน ปัจจุบัน บ่ต้องไปก้าวอดีต บ่ต้องก้าวอนาคต เอาปัจจุบัน ปัจจุบันรู้จั่งใด เห็นจั่งใด รู้จั่งซั้น เห็นจั่งซั้น ตั้งใจอยู่กับอันนั้น ระลึกรู้อยู่ให้มั่น มันสิ่งที่สิมากระทบรุนแรงเท่าใด แต่ว่ามันบ่สู้ธรรมะดอก ขันติธรรม แน่ เห็นบ่ ขันตีปรมังตโป ขันติเป็นตบะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เฮาสิไปสวดให้หยัง ขันติบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา บ่ต้องสวด งัดออกมาสู้ตอนนี้ล่ะ เพิ่นว่า นี่ล่ะมีที่พึ่งบัดนี้ ใจก็เลยบ่ระหกระเหิน ใจบ่ทุรนทุรายไปกับสิ่งที่มากระทบ เพิ่นจั่งว่ามีที่พึ่ง ซุมื้อชาวพุทธของเฮาน่ะ บ่ว่าตั้งแต่พระหรือโยม มันขาดที่พึ่งไปหมด มันขาดที่พึ่ง บ่มีที่พึ่ง เมื่อยามเจออุปสรรคมา บัดยามมารมาฮอดจั่งซี้ก็ขาดที่พึ่งไปหมด เห็นบ่ คันเขาข่าวออกมา พระเทพ พระราช พระอิหยังทั้งหลาย พระธรรม พระพรหม อิหยัง หัวซุกหัวขวม เพราะว่ามันบ่มีที่พึ่ง นั่นน่ะ มันขาดที่พึ่งไป ก็เลยเกิดความวุ่นวายจั่งซั้นล่ะ ชาวพุทธของเฮาอ่อนแอ อ่อนแอ เพราะว่าบ่ได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึกมาหัดให้เป็นนิสัย เกิดเมื่อเจอภัยมา ก็เลยขาดที่พึ่ง ถืกความโลภ ถืกความโกรธมายั่วมายวน ถืกความโกรธมาบีบบังคับ ถืกความโลภมายั่วมายวน ก็ระหกระเหินไปกับอารมณ์นั่นที่มากระทบ นั่นบ่มีที่พึ่งเลย ปานนั้นน่ะ มีตั้งแต่เว้าซื่อๆว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกของข้าพเจ้า ว่าไปซื่อๆได้แต่เนี่ย ธัมมังสรณังคัจฉามิ พระธรรมเป็นที่พึ่ง เป็นสรณะของข้าพเจ้า ก็ว่าไปซื่อๆนั่นน่ะ แต่ว่าบัดมันมาอีหลี บ่มีที่เพิ่งจ้อย อันนี้นี่พระรัตนตรัยจริงๆ หลวงพ่อเว้าอยู่นี่ คือตัวเฮาเองนั่นล่ะ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าน้อมนำมาสอนเจ้าของ เตือนเจ้าของอยู่เรื่อยๆ อย่าประมาท เพราะว่าภัยในวัฏฏะเนี่ยนะ เป็นภัยใหญ่มหาศาลนะ บ่มีภัยใหญ่ที่ใหญ่ปานใดเท่าความหลงดอก คันเฮาทำลายความหลงบ่ได้เสียแล้วล่ะ จ้างไปไสก็บ่ได้แล้ว ไปสวรรค์ก็บ่ได้ ไปพรหมโลกก็บ่ได้ ไปนิพพานยิ่งไกลไปอีก คันเฮาทำลายความหลงไปได้แล้ว ความรู้เกิดขึ้นมาแล้ว แน่ เห็นบ่ คันบักโลภมาเฮาก็บ่หลงมัน เพราะว่าเฮารู้เด้ เฮารู้ทันล่ะ บักโกรธมาเฮาก็ยับยั้งได้ เฮารู้ทันล่ะ แน่ ทำลายความหลงตัวเดียวนั่นน่ะ ความรู้ผุดขึ้นมาเนี่ย พญามารเฮ็ดอิหยังเฮาบ่ได้เลย นั่นล่ะเพิ่นว่ามีที่พึ่ง มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ชาวพุทธของเฮาก็บ่อ่อนแอแล้วบัดนี้ คันเป็นแบบนี้ แต่ว่าหลวงพ่อเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ มันบ่เป็นจั่งซั้น บ่ว่าตั้งแต่พระหรือโยมอ่อนแอไปหมด สถาบันของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บ่มีเหลือ มีแต่เปลือกมันซื่อๆ ถืกเขาทำลายไปหมด บ่แม่นผู้ใดทำลายดอก เจ้าของนั่นล่ะ บ่ต้องไปโทษผู้อื่นดอก บ่ต้องไปโทษผู้โน้นผู้นี้ว่าเขามาทำลายเฮาหรอก เฮานั่นล่ะทำลายเจ้าของเอง เพราะเฮาประมาท เฮาบ่ได้เอาคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อมีโอกาส บ่ได้เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนหัวใจเจ้าของ บ่มาใคร่ครวญ บ่มาฝึกมาหัด บ่หมั่นบ่เพียร บ่พยายามเฮ็ดให้เกิด เฮ็ดให้มาก เจริญให้มากก็บ่เฮ็ด ความภาคความเพียรก็บ่เฮ็ด เพิ่นเพียรหยัง เพียรพิจารณา เพียรหาเหตุหาผลให้เขาเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจแล้วศรัทธาก็เกิด เมื่อศรัทธาเกิดแล้ว การกระทำก็เดินตามไป การกระทำก็ต้องมีอุปสรรค ก็ต้องเอาธรรมเป็นเครื่องแก้ไข นั่นตัวการเดินทาง บ่แม่นว่าอธิษฐานแล้วมันสิเป็นมาแล่นมา มันบ่มีแล้ว มารเขาจ้องอยู่ในใจของเฮาอยู่ จักกัปจักกัลป์มาแล้ว มันซ่อนอยู่นำกันแหน่ มันบ่ได้อยู่หม่องอื่นเด้ มันอยู่นำกันแหน่ อยู่อันเดียวกัน เนื้อเดียวกันแหน่ ความหลงก็ได้ คันบ่ซั้นเฮาสิมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายอีหยัง หลายภพหลายชาติ หลายกัปหลายกัลป์ สูงๆ ต่ำๆ ลุ่มๆ ดอนๆ อยู่ก็เพราะความหลงนี่ตัว โมหะคือความหลงนั่นเป็นแม่ เป็นแม่ของกิเลสทั้งหลายแล้วล่ะ หลงตัวเดียวนั่นหลงไปหมดเลย หลงโลภ หลงโกรธ หลงไปหมด ฮอดพุ้น นรกหมกไหม้ไปพุ้น หลงซื่อๆ มันก็บ่อยู่ได้ทะเยอทะยานในความหลงอีก เฮ็ดให้ความพินาศฉิบหายเกิดขึ้นมาอีก อยู่จังซั่นน่ะ อันนี้เพราะหยัง ก็เพราะว่าชาวพุทธของเฮามันอ่อนแอ ประมาท เป็นหยังจังอ่อนแอ เป็นหยังจังประมาท หนึ่ง ลาภสักการะเกิดขึ้น สอง ยศเกิดขึ้น เฮ็ดให้เกิดความประมาท เมื่อลาภสักการะเกิดขึ้นมาเฉพาะหน้า ก็เฮ็ดให้เกิดความประมาท คือหลง ลืม ลืมเข้า หลงอันนั้น ลืมนั่นล่ะ เพิ่นว่าโมหะคือความหลง หลงโลภ คันยามความโกรธเกิดขึ้นมาเฉพาะหน้า ก็หลงอีก ลืมอีก ไปนำเขาอีก ไปตามความโกรธเนี่ย ปากเบี้ยว ตาแดง หัวสั่น แล้วไปอาละวาดแล้วบัดนี้ กันผัวกับเมียก็หยิกคอกันเลยล่ะ บ่ได้ อยากให้มันสมหวังในความโกรธเด้ แน่ เฮาขาดสติไปแต่เบื้องต้น เบื้องต้นคือหยัง หลง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูที่ฉลาดเฉลียวที่สุดในโลกทั้งสาม พุทธองค์ชี้ลงใส่เลย โมหะคือความหลง แก้เหตุได้เพราะสติปัฏฐาน นั่น สติสัมปชัญญะ สติระลึกรู้ สติระลึกรู้ สัมปชัญญะ ความรู้รอบคอบ สติกับสัมปชัญญะเป็นธรรมก้ำกึ่งกัน แต่บ่แม่นอันเดียวกัน เมื่อสติเด่นขึ้น เด่นขึ้น ใจดวงนี้ก็ตั้งอยู่ได้เด่นขึ้น แต่สัมปชัญญะจะเป็นธรรมวิจยะ การสอดส่องในธรรมอยู่เนืองๆ เป็นความรอบคอบ คือกันกับเกลือเยียปลาเนี่ย เข้มไปทุกอณู คือกัน อุปกิเลสหรือส่วนใดที่ว่ากระเพื่อมขึ้นมาในอณูของขันธ์ ทั้งขันธ์ห้าเนี่ย รู้ทันกันหมด รู้ทันกันหมด นั่นเห็นบ่ เพิ่นว่าธรรมวิจยะ การสอดส่องในธรรมอยู่เนืองๆ ก็ได้มาจากสัมปชัญญะ เกิดเมื่อแก่กล้าไป ขันตีปรมังตโป ขันติ ความอดทน อดกลั้น เฮ็ดให้ใจตั้งมั่นได้บัดนี้ คันบ่อดทน บ่อดกลั้น มันสิเป็นเครื่องเผาเขาได้จังใด เพราะว่าเขามาลุกมาลามเด้ ความอดทนอดกลั้นก็เป็นเครื่องเผา พระองค์ยังตรัสว่า ขันตีปรมังตโป ขันติเป็นตบะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เฮ็ดเอา หัดเอา อดเอา ทนเอา นิ่งอยู่ สังเกตเบิ่ง นั่นล่ะเพิ่นว่า เป็น มีที่พึ่ง เมื่อยามไฟมาถึงมีที่พึ่ง เมื่อยามไฟมันไล่กัดไหม้ ไหม้เข้ามาถึงตัวมีที่พึ่ง มีฮ่มเซา เพิ่นว่า มีฮ่มเซา อันวันเฮาว่า นั่นล่ะ พระรัตนตรัย หมุนเวียนกันอยู่นี่ นั่นล่ะคือการปฏิบัติธรรม คันชาวพุทธของเฮามีแบบนี้นั่นนะ บ่ว่าแต่พระหรือโยม มารเขารังควานบ่ได้ดอก บ่ต้องไปโทษว่าอังสัน บ่ต้องไปโทษผู้นั้นผู้นี้ดอก ก็เพราะว่าเฮาทุกคนมีสภาวะที่ถึงต้องฝึกต้องหัด แต่ว่าเฮาหังบ่เฮ็ด เฮาประมาท ประมาทหยังก็เพราะว่ามันความโลภมายั่วเฉพาะหน้า ความโกรธมายั่ว มาบีบเฉพาะหน้า เฮาบ่ได้ฝึกอินทรีย์บารมีให้แก่ เฮาก็เลยหลง หั่นน่ะ หลงขาดสติไป บัดนี้เวลาในโลกมนุษย์มันคราวเดียวเด้ บัดนี้แวบไปแวบไปนั่นหาตาย คราวเดียวก็ตายแล้ว หมดเวลาอีกแล้ว หันกลับคืนมาเบิ่งเจ้าของ เฮ้อ จิตกูก็บ่ทันได้เป็นสมาธิอยู่ มรรคผลก็บ่ทันได้เกิดอยู่ ตากูบ่ทันได้มื่นอยู่ เฮ็ดจั่งใดน้อ บัดเนี่ย ใคร่ครวญเบิ่ง โอปนยิโก น้อมมาใส่ตัว โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ ใกล้เวลาจวนตัวเข้ามาแล้ว เฮาจั่งใดสิทัน ชาตินี้คันเฮาบ่ทัน ชาติหน้าเฮาสิได้เกิดมาพ้อศาสนาบ่น้อ คิดลองเบิ่งนั่นตั่ว ความประมาทมันจั่งสิบ่เกิด คันบ่ซั้นมันก็เกิดแล้ว บ่ซั้นพุทธเจ้าสิสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้าติ นี่คือจั่งเฮามานี่ มาเบิ่งธรรมะ อนิจจา วต สังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง คันผู้ใดฉลาดมีสติปัญญาก็เข้าไประงับขันธ์ทั้งหลาย เพิ่นว่า เตสัง วูปสโม สุโข คันผู้ใดเข้าไประงับขันธ์ห้าทั้งหลายได้ ผู้นั้นก็มีความสุข คำว่าระงับก็คือหยุดแล้ว บ่ไปนำมันแล้ว ให้ขันธ์ห้าเขาเดินทาง ตา หู จมูก ลิ้น กาย คือธาตุสี่ เดินทางไป รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณทำงานไป แต่ธาตุรู้เป็นธาตุรู้ บ่ได้เป็นส่วนใด ใดส่วนหนึ่งของอันนั้น แต่เป็นผู้อยู่นำกันโดยความรู้ โดยความเข้าใจ เป็นหลักธรรมชาติ เพิ่นว่า เตสังวูปสโมสุโข มีความสุขได้ แต่คันเฮาระงับบ่ได้ ใจดวงนี้ก็ถูกลากถูกถูไป เพราะว่าขันธ์นี่มันเชื่อมกันแล้วเด้ มันเชื่อมกันแล้ว อันนี้ แค่ธาตุของเฮามันธาตุสี่ขันธ์ห้าเด้ มันเป็นกลมกลืนอันเดียวกันเลย เห็นบ่ หมู่เจ้าว่ามันพัฒนาแบบใดเป็นอันเดียวกันหมดเลย บัดยามมันทิ้งธาตุสี่ไป มันไปกับขันธ์ห้า มันก็เป็นอันเดียวกันคือกันบัดนี้ บัดยามฝันไปคือไปหมดโต บ่ใช่ ไปหมดโตคือกัน แน่ เห็นบ่คัน อันนั้นขันธ์ห้าเด้ มันบ่แม่นธาตุสี่ ขันธ์ห้านี่เทวดาใช้ได้ เพราะว่าเทวดามีรูป รูปกายทิพย์ ก็รูปนั่นละ เสียง กลิ่น รส ครบสมบูรณ์ แต่พรหมโลกน่ะบ่มีละขันธ์ บ่มีพอขันธ์ห้าดอก เขามีแค่ขันธ์สองนะ สุขเวทนา กับอุเบกขาเวทนา นั่นล่ะ ก็จิตดวงเก่าล่ะไปอยู่อีกคือเก่านั่นล่ะบัดนี้ แล้วหมู่เจ้าว่ามันเชื่อมกันสนิทบ่ จนพระพุทธองค์ตรัสว่าให้ตั้งสติให้ดี ใคร่ครวญเบิ่งให้ตั้งใจให้มั่น สังเกตเบิ่งให้ดี พิจารณาให้รอบคอบ อดทนเอา ว่ามันเที่ยงหรือบ่เที่ยง อดทนเบิ่ง แยกแยะ แยกแยะว่ามันคิดเอาเด้ ปฏิบัติกำหนดนิ่งลงไป สังเกตเบิ่งนี่มันบ่ได้คิดเด้ สังเกตเบิ่งนั่นน่ะ สังเกตอันใดมาสัมผัส เป็นธรรมารมณ์ อิฏฐารมณ์ อนิฏฐารมณ์เข้ามาสัมผัส เมื่อจิตเฮานิ่งอยู่ รู้ทัน รวดเร็วว่องไว นั่นเพิ่นจั่งว่า แยกแยะ มันสิเข้าใจเอง จักมื้อหนึ่ง เวลาหนึ่ง อินทรีย์แก่พร้อมกัน ตาเฮาก็เปิดขึ้นนะ จักขุงอุทปาทิญาณัง จักษุได้เกิดแล้ว ญาณัง ญาณได้หยั่งรู้แล้ว อาโลโก ก็รู้แจ้งแล้ว โอ้ นั่น โอ้ เป็นจั่งซี้นี่เอง เป็นทุกคน เป็นแบบนี้ทุกคน เพราะว่ามีคือกันหมด พระพุทธเจ้า พระปัจเจก พระอรหันต์ทั้งหลายก็มีคือกันกับเฮาหมด ธาตุสี่ขันธ์ห้า คันพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้าข้ามบ่ได้ ก็คือวัฏฏะ เพิ่นว่าอัตตาตัวตนเราเขา ก็ตกอยู่ในธาตุในขันธ์ ก็เที่ยวเกิดเที่ยวตายจั่งซั่น อันนี้เป็นสภาวะที่มีอยู่ทุกคน บ่ได้เสกสรรปั้นยอแยงมาเว้า บ่ได้คิดเอามาเว้า มันมีอยู่ทนโท่อยู่ มันก็เห็นซุคนอยู่ คันขอแต่ใจของเฮาตั้งมั่นได้ มันเปียงสิบ่มี บ่แม่นแนววิเศษวิโส เหาะเหินเดินอากาศ ดำดินบินบน อันนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องสถานะที่บุคคลทั้งหลายบ่เข้าใจแล้วมันก็หลงไปเอง อันนั้นก็เป็นขันธ์อยู่สภาวะหนึ่ง แต่เป็นขันธ์ที่ละเอียดเท่านั้นเอง เขาว่าฤทธิ์ เป็นสภาวะที่ละเอียด แต่ก็บ่เที่ยง เป็นอนัตตาอยู่คือเก่า คันผู้ใดบ่เข้าใจเรื่องขันธ์ ก็บ่เข้าใจอนัตตา ก็ไปหลงส่วนเหล่านี้ เขาว่าปุถุชานัง ปุถุชน พระเจ้าตรัสว่าปุถุชนคือคนตาบอด เพราะฉะนั้นคันเฮาอยากเข้าถึงพระรัตนตรัยจริงๆ ก็ ฝึกหัดเจ้าของ มันบ่ได้เฮ็ดยากอีหยังดอก ก็ตั้งสติ ใจก็มีซุคนอยู่ ตั้งสติ ใจคือธาตุรู้ สังเกตเบิ่งดีๆ ใจคือธาตุรู้ สิ่งที่ถูกรู้คืออารมณ์ที่มาผ่าน แต่สิ่งที่ถูกรู้มันบ่เที่ยง เกิดแล้วผ่านไปดับไป เกิดแล้วผ่านไปดับไป แม่นสิไวแม่นสิช้า เกิดแล้วผ่านไปดับไปอยู่คือเก่า เป็นอนัตตา นั่นคือทางเดิน เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมก็บ่ได้ยุ่งยากคือเฮาคิดดอก บางคนว่า โอ้ย รักษาศีลมันสิได้กินอีหยังน้อหลวงพ่อ มันคือสิยากแท้ มันยากเพราะเฮาคิดเอาว่ามันยาก คิดเอาว่าสิเฮ็ดบ่ได้ บ่มีศรัทธาพอสิเฮ็ด ก็เลยบ่เฮ็ด เมื่อบ่เฮ็ดแล้วก็เลยบ่เข้าใจ แต่จริงๆ แล้วศีลห้ามันเฮ็ดซุมื้อเด้ ตื่นขึ้นยกมือขึ้นห้านิ้ว เว้ากับเจ้าของ ห้าข้อเฮาสิบ่ล่วงเกิน เป็นสมาทานเบื้องต้น เพิ่นว่าเป็นเจตนาเบื้องต้น ฝึกหัดเจ้าของมื้อนั้นมื้อนี้ เฮ็ดมื้อนั้นมื้อนี้ จนว่าเป็นนิสัย เมื่อเป็นนิสัยแล้วมันก็เข้าถึงวัตร ก็มีที่พึ่งบัดนี้ เอาไปเอามาใจของเฮาก็ค่อยเข้าถึงพระรัตนตรัย แม่นเกิดภพใดชาติใดบ่ทันหมดอาสวะก็บ่ตกต่ำแล้ว เป็นหยังบ่ตกต่ำ เพราะว่าเฮามีกรอบ กรอบของพระรัตนตรัย มาเฮามีข้อวัตรปฏิบัติ ให้เข้าถึงวัตรแล้ว มั่นคงแล้ว จิตของเฮามีตั้งแต่กุศลเต็มไปหมด กุศล ทาน ศีล ภาวนา มีแต่กุศลจิตมันบรรจุไว้ บรรจุไว้ เพิ่นว่ากูเป็นกุศลกรรมแล้ว แน่ ชาวพุทธของเฮาได้เปรียบ เกิดมาเป็นลูกชาวพุทธนี่ได้เปรียบ ส่ำเกิดมาในขุมสมบัตินั่นล่ะ เกิดมาในขุมเงิน ขุมทอง ขุมเพชรนิลจินดานั่นล่ะ สิเอาจั่งใด พ่อกับแม่เฮารวยแล้วเด้ เฮาเอาได้หมด นอกจากเฮาสิบ่มีสติปัญญาเอา แต่เวลาบ่รอเด้บัดนี้ แวบเดียวก็หายไปดับไป ตายจ้อย นั่น อันนี้หลวงพ่อเว้าเข้าเรื่องข้อวัตรปฏิบัติกับเรื่องพระรัตนตรัย ให้มันกลมกลืนกัน ให้เข้าใจง่าย ผู้ที่สิปฏิบัติสม่ำเสมอ มันสิอยู่บ้านอยู่เฮือน อยู่หน้าที่การงานก็ปฏิบัติสม่ำเสมอได้ ได้บุญตลอดบัดนี้ บาปมันก็เข้ามาได้อยู่ แต่ว่ามันแทรกบ่ได้นั่นติ เพราะว่าเฮามีที่พึ่งแล้วเด้ แทรกเข้ามาเฮาก็บ่หลงแล้วเด้ นั่นเห็นบ่ มีแต่ได้กับได้เด้ยาย แทรกเข้ามาเฮาก็บ่หลง เพราะเฮามีสติธรรมเด้ มีสติ มีธรรมะ คือสติธรรม มีวิริยะ ความภาคเพียรประคับประคองใจบ่ให้หวั่นไหว มีขันติธรรม อดทน มันมาแล้วมันลากเฮา ลากใจดวงนี้บ่ได้ มันก็ค่อยดับไป หายไป แน่ เป็นจั่งซี้ไป เฮาก็เข้าใจชัดเจนแล้ว โอ้ นี่ตัวที่พึ่งเป็นจั่งซี้ตัว พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นจั่งซี้ตัว เนี่ย แต่กี้บ่ฮู้จัก มีตั้งแต่เว้าไปนำเขาซื่อๆ บัดเมื่อมาเข้าใจเข้าถึงแล้ว ได้ปฏิบัติจริงๆ อีหลีแล้ว โอ้ นี่คือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง บ่แม่นว่าเฮาว่าพุทธังธัมมังสังฆังแล้ว อันนั้นสิมาซ่อยเฮา อันนี้สิมาซ่อยเฮา อันนั้นเฮาคิดเอาเองหมด มันบ่แม่นความจริง แต่ความจริงคือเฮาปฏิบัติเอง ให้สมบัติอันนั้นเกิดขึ้นมาเป็นสมบัติของเฮาเอง ให้พระรัตนตรัยมาเป็นสมบัติของเฮาเอง โดยการฝึก การหัด การเอาใจใส่ การประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงทุกมื้อ ทุกเวลา อยู่เรื่อยๆ บัดยามก่อนสินอนก็เอานั่งฝึกสมถะกันนะ พุทโธ พุทโธ ปล่อยจิตว่าง ปล่อยจิตว่างๆ นิ่งๆ หายใจเข้ายาวๆ หายใจเข้าเย็น ๆ มันเป็นอากาศบริสุทธิ์ หายใจออกอุ่นๆ มันผ่านร่างกายนี่ เพิ่นว่ารู้ เพิ่นว่าสัมปชัญญะ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เป็นคำบริกรรม เพื่อให้ใจเด่นขึ้น เฮ็ดได้หน่อยได้หลาย อย่าไปเอาคะแนน แต่ว่าเฮ็ดโดนๆ อดทนเอา เมื่อยก็นอน นอนลงก็พุทโธ พุทโธ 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 หลับไป ตื่นขึ้นมาก็พุทโธต่อ มันบ่ได้ซื้อนำผู้ใดเนาะ สิขี้คร้านเฮ็ดหยังเนาะ พุทโธแหม บ่ต้องค้าน พุทโธไปโลด เทวดาได้ยินเขาก็อนุโมทนา นะ ภูมิทั้งหลายได้ยินก็อนุโมทนา มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นมาหมด อันนี้หลวงพ่อเว้าเรื่องคันสนใจ เอาใจใส่ เฮ็ดแบบนี้น่ะบ่โดนดอก บ่ว่าแต่พระหรือโยม เข้าถึงได้ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง เวลาใดก็เวลาหนึ่ง เข้าถึงได้แน่นอน เพราะมันปัจจัตตังจะรู้เฉพาะเจ้าของ ต้องเข้าถึงด้วยตนเองได้ด้วย บ่แม่นให้ผู้อื่นเฮ็ดให้ บ่แม่นให้เขาย่อง นี่เพิ่นว่าปฏิบัติธรรม ร่วมๆกันน่ะ อันนี้แหละคือวิถีของชาวพุทธ พุทธมามกะ วิถีของชาวพุทธ บัดนี้คันผู้ใดได้มาเกิดในตระกูลของศาสนาพุทธบัดนี้ โอ้ย มันก็ส่ำได้เกิดในตระกูลของมหาเศรษฐี 100 ล้านล่ะยาย 1,000 ล้าน หมื่นล้าน แสนล้านพุ้นล่ะ แต่ว่าเฮาสิเอาได้บ่ มันก็มีแนวบังคือกัน พญามารเขาก็บังคือกัน เพราะว่าเฮาเที่ยวเกิดเที่ยวตายก็มีแต่พญามารเป็นตัวบังคับบัญชา เป็นผู้บังคับให้เฮาไป แต่เมื่อเฮามาพ้อพระรัตนตรัยแล้ว บัดนี้เฮาสิฝืนกัด จากการบังคับของเขาเด้ บัดนี้ ฝืนจากการบังคับของเขา คือเอาธรรมมาเป็นที่พึ่ง บัดนี้ แต่กี้เฮาเอาความหลงมาเป็นเจ้านาย หลงโลภ หลงโกรธ อิจฉาริษยา บัดนี้เฮาเอาพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์มาเป็นเจ้านายของเฮา บัดนี้มาเป็นที่พึ่ง นั่นมันสิต่างกันออกไป มันจึงมีการต่อสู้ขึ้นอย่างมหาศาล พญามารเขาก็บ่ยอมอยู่แล้ว เขาก็ยกทัพมารบกับเฮาอยู่แล้ว สู้กัน เคยผู้ใดได้สู้กับมารแน่ ยายอยู่นี่ ยกมือขึ้นเบิ่งดู บ่ยกจักคน บ่สู้หัวมันแล้วนะยาย มาร พุทธเจ้าก็สู้กับมารเด้ แต่ว่าพุทธเจ้าบ่ได้ฆ่ามารเด้ยาย พุทธเจ้าบ่ได้ฆ่ามาร พุทธเจ้าเพียงแต่รู้ รู้แล้ว มารก็เฮ็ดอิหยังพระพุทธเจ้าบ่ได้ เฮ็ดอิหยังพระสาวกบ่ได้ เครื่องมือใดๆของมารก็มัดบ่ได้คือเก่า แต่กี้ถืกมัดถืกผูกลากไป เมื่อตาเปิดแล้ว จักขุงอุทปาทิญาณังแล้ว มารก็เอาบ่วงมาคล้องบ่ได้แล้ว มารก็เอาแนวโซ่มามัดมาดึงไปบ่ได้ มารก็เลยยอมแพ้ ยอมแพ้ มัดบ่ได้แล้ว ดึงลากไปเป็นลูกน้องบ่ได้แล้ว อันนั้นมารก็เลยยอมแพ้ยาย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เมื่อบุคคลใดฝึกสติปัฏฐาน มหาสติปัฏฐาน ถ้าทำให้มาก เจริญให้มาก เป็นภาวิตายะ พหุลีกตายะ ทำให้มาก เจริญให้มาก ดุจล้อรถ มารจะมองไม่เห็น มารจะจับจิตดวงนั้นไม่ได้ จิตดวงนั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร เกิดดับเป็นอนัตตา ย่าย มันมัดไปเป็นอัตตาตัวตนเราเขาบ่ได้ เฮ็ดให้ใจดวงนั้นเศร้าหมองบ่ได้ เพราะใจดวงนั้นมีสติธรรม มีวิริยะธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีปัญญาธรรมเป็นเครื่องวินิจฉัย คือกันกับกงจักรหมุนตลอดเวลา อันใดเข้ามาก็ถูกตัด ถูกตัด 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 มันสิหมุนกันตัวกันอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้ มันถูกตัดกระจาย กระจาย กระจายไป อดีตอนาคต เกิดขึ้นมา แตกดับ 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 มันบ่ ปรุงแต่งเป็นอัตตาตัวตนเราเขา มันก็สิมาเป็นความโลภโกรธหลงได้จั่งใด มันเป็นไปบ่ได้ ก็เพราะว่ามันบ่สืบเนื่องต่อกัน อันหมู่ที่มันสืบเนื่องต่อกันน่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ มันก็มัด พอตะมัดแล้วก็เกิดอิฏฐารมณ์ อนิฏฐารมณ์ มันก็เป็นภพเป็นชาติไปเลยบัดนี้ มันมัดไปลากไปถูไปได้ แต่สติปัฏฐานนี่ มันเป็นคือกันกับกงจักรเนี่ย มันแตกดับไป แตกดับไป เป็นหยังจั่งแตกดับ เพราะว่ามันพัฒนาบ่ได้ มันมัดบ่ได้ มันก็เลยสืบเนื่องต่อเป็นอัตตาตัวตนเราเขาบ่ได้ แล้วความฮักกับความซังมันก็สิพัฒนาบ่ได้ เมื่อมันพัฒนาบ่ได้ มันก็เป็นอนัตตา อันนี้คือหลักธรรมชาติ บ่แม่นจำเอามาเว้าได้ย่าย มันเป็นจั่งซั้น หลักธรรมชาติเป็นจั่งซั้น คันบ่เป็นจั่งซั้น มันเป็นอนัตตาบ่ได้ ตั้งแต่ว่างมันก็ยังบ่เป็นอนัตตานี่ มันยังเป็นอัตตาอยู่เด้ เห็นบ่ อุเปกขา อุเปกขาเวทนา มันยังเป็นอัตตาอยู่ สุขก็ยังเป็นอัตตาอยู่ สุขาเวทนา ทุกข์ก็ยังเป็นอัตตาอยู่ ทุกขาเวทนา ยังอยากอยู่ คันเจอทุกข์ก็อยากให้มันเซา จั่งซี้นะ คันเจอสุขก็บ่อยากให้มันหนี มันยังเป็นอัตตาอยู่จั่งซี้ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ สติปัฏฐานเมื่อบุคคลใดทำให้มาก เจริญให้มาก หลุดล้อหลุด มารจะมองบ่เห็น มารจะจับจิตดวงนั้นบ่ได้ จิตดวงนั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร พระพุทธเจ้าตรัสไว้จังซั่นเด้ เพราะฉะนั้นเฮาชาวพุทธทั้งหลาย เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มื่นตาขึ้น เห็นพ่อกับแม่มีสมบัติอยู่คือพระรัตนตรัยแล้ว นั่นล่ะถือว่าเป็นมงคลอันประเสริฐ ปฏิรูปเทสวาโส จะ เอตัมมังคลมุตตมัง การเกิดในประเทศที่สมควร มีนักปราชญ์บัณฑิต มีคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นมงคลอันประเสริฐ แล้วเวลาเพียงหน่อยนิดเนี่ย เฮาสิเอามงคลนั้นได้บ่ อันนี้ต่างหาก มันสำคัญอยู่เด้ ฟังไปฟังมา โอ้ย มันคือสิหลายแนว แต่หลวงพ่อเป็นตาเอายากแท้ว่าซั่น บ่ต้องเอายากย่าย แค่ตื่นขึ้นมายกมือขึ้นห้านิ้ว ห้าข้อ เฮาสิบ่ล่วงเกิน คันความโลภ ความโกรธมา เฮาสิอดทนเอาบ่ไปนำมัน ห้าข้อนี่ เฮ็ดหน้าที่การงานไปธรรมดา บ่ต้องคิดว่า โอ้ มันสิได้บ่เนาะ บ่ต้องคิด เฮ็ดแบบหลวงพ่อเว้าน่ะ เอาไปเอามาสิเข้าใจเอง โอ้ ศีลนี่คือเจตนา บ่ให้ใจของเฮาถืกความโกรธบีบลากไป บ่ให้ความโลภยั่วยวนเอาลากไป เป็นภพเป็นชาติ โอ้ มันเป็นการตัดเหตุตัดผลวิบากกรรมออกเบื้องต้นตัวเนี่ย โอ้ พระพุทธเจ้ามาคือฉลาดแท้ พระพุทธเจ้าคือฉลาดปราดเปรื่องกว่าโลกทั้งสามเนี่ย ฮู้จักตัดต้นเหตุ กลางเหตุกับปลายเหตุก็บ่มีแล้ว นั่นเห็นบ่ เมื่อเฮ็ดให้มาก เจริญให้มาก มันเป็นนิสัย มันสิเป็นอัตโนมัติของมันเอง แล้วเฮาสิฮู้จักว่าเฮามีศีลห้าจักมื้อ จักเดือน จักปี เพราะเฮาเป็นคนตั้งใจรักษา บ่ได้ซื้อนำผู้ใดอีกต่างหาก ง่ายบ่บัดนี้ ภาวนาก็บ่เห็นว่าต้องไปหาใส่ชุดขาวยังสิไป ภาวนาได้ เพียงแต่ตั้งสติรู้ให้มันทันว่า เดี๋ยวนี้จิตของเฮาเป็นบาปหรือเป็นบุญนอ ธรรมานุปัสสนา เดี๋ยวนี้จิตของเฮาเศร้าหมองหรือผ่องใสนอ จิตตานุปัสสนา เดี๋ยวนี้จิตของเฮาเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นอ เวทนานุปัสสนา แน่ สติปัฏฐานระลึกรู้ในจุดจุดเดียว สติปัฏฐานครบสมบูรณ์แล้ว ถ้าระลึกรู้อยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ดูดูว่าน่ะ มันสิเป็นจังใด อันนี้ว่าภาวนา มันยามเฮาว่าง เฮาก็ฝึกสมถะ ได้ 10 นาที 20 นาที ชั่วโมงหนึ่งแฮงดี ให้มีสติ บ่แม่นเอาคะแนนดอก เพื่อให้มันหายหลง ให้มันหายหลง ขี้คร้านมาก็ให้รู้ ความง่วงมาก็ให้รู้ อดเอา กัดแข้วไว้ นั่นล่ะย่าย ภาวนา บ่แม่น โอ้ย เฮาคือมาภาวนาหลายปีแล้ว ไปนำเพิ่นพระครูพระคันหลายปีแล้ว เฮาคือบ่วูบนอ คือบ่วาบนอ คือบ่สว่างคือเขานอ อย่าไปคิด สว่างบ่สว่างซ่างหัวมัน สงบบ่สงบซ่างหัวมัน ตั้งสติ เอาสติ รักษาใจ ใจคือธาตุรู้ รักษาให้มัน นั่นน่ะ ภาวนา เมื่อยก็นอน ผู้ใดมาจับเฮาเนาะ มันสิเป็นหยัง บ่ได้ซื้อนำผู้ใด เฮ็ดจังซี่อยู่เรื่อยๆ อย่าไปเอาผิดเอาถืกกับอารมณ์ที่ผ่านไปผ่านมา มันเรื่องของเขาดอก เขามีหน้าที่ขันธ์ห้านั่นน่ะ บ่ต้องเอาผิดเอาถืก บ่ต้องไปดีใจเสียใจ มีสติมั่นคง ดำรงให้มั่นแล้วก็วาง เพื่อให้จิตของเฮาได้พักผ่อน นั่นเพิ่นว่าสมถกรรมฐาน ฝึกอยู่จังซี่ล่ะ ครบวงจร ทาน ศีล ภาวนา พระรัตนตรัยก็เลยหมุนเวียนกันมาสู่ใจดวงเดียวบัดนี้ กำหนดลงไปเทื่อเดียวรู้หมด ฐานใดก็ได้ เพราะมันมารวมใจหมด พลังงานอยู่ไสก็ซ่าง มารวมอยู่ที่ใจ อารมณ์น้อยใหญ่รวมเข้าสู่ใจหมด บ่มีหนีไปไสยาย รักษาใจดวงเดียวรู้หมดทุกแนวบัดนี้ นั่นเห็นบ่ นั่นล่ะ สุดท้ายเฮาก็มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง กล่าวได้เต็มปากเต็มคำ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ บ่มีที่พึ่งใดดีกว่านี้ไปอีกแล้ว นั่น ได้สมบัติที่พุทธเจ้ามอบไว้ให้ ได้สมบัติ นั่นละวิสัย นิสัย ของชาวพุทธทั้งหลาย มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง บัดนี้ลูกหลานเฮาเกิดมา มันเป็นหยังคือสิบ่ได้สมบัติที่เฮาเฮ็ดไว้ สมบัติเฮาเฮ็ดไว้แล้ว บ่แม่นให้เรียนรู้ซื่อๆ เด้ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เขาแล้ว พาเขาดำเนินแล้ว นั่นเพิ่นจั่งว่า ตระกูลของพระรัตนตรัยนี่ เป็นตระกูลของ สิ่งที่ว่าประเสริฐที่สุด คนเกิดมาในโลกนี่จักล้านจักแสนล้าน ก็เป็นคนคือเฮา มีความโลภโกรธหลงคือเฮา มีธาตุสี่ขันธ์ห้าคือเฮา เป็นหยังเขาคือบ่ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย เพราะเขาบ่เคยสั่งสมบุญวาสนานำพระพุทธเจ้าหลายพระองค์มา เขาก็เลยบ่มีส่วน แต่เฮานั่งอยู่นี่ เฮามี เคยสั่งสมวาสนาบารมี ทานศีลภาวนานำพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ แต่มันแห่งบ่ทันได้เกิดอินทรีย์ ของเฮาบ่ทันได้แก่กล้าพอสิข้ามวัฏฏะ บ่แข็งแรงพอสิข้ามขันธ์ได้ ก็จึงถืกเขาลากไว้ถูไว้ เพราะฉะนั้น ชาตินี้นะ เหลือเวลาบ่หลาย พยายามตั้งใจลองเบิ่ง เฮ็ดแบบหลวงพ่อเว้าลองเบิ่ง มันบ่ได้เฮ็ดยากดอก บ่มีพิธีรีตองอีหยังดอก บัดยามสิกินข้าวคือบ่เห็นมีพิธีเนาะยายเนาะ หามาก็ฟาดโลด ลองเที่ยวบ่หามาก็อยู่เทิงรถก็เห็นแต่นำก็อิ่มแอ่งแป้งคือกันเด้อล่ะ แม่นบ่หั่น บ่มีพิธี กิเลสมันบ่เอาพิธีนำเฮาเนาะ บ่ได้ว่าความโลภโกรธหลงมันเอาพิธีอีหยังนำเฮา เฮาเผลอมันก็ทื่นนะ กระทืบ กระทืบ กระทืบเฮาโลด อันนี้คือกันล่ะ คันหิวข้าวยามใดกินอยู่นำใดก็อิ่ม แค่ป้องกัน ไปแค่บรรเทาความหิว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั่นน่ะ สติปัฏฐานนี่เป็นอากาลิกธรรม เป็นอากาลิโก ไม่เลือกกาล ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกสถานที่ ยืนเดินนั่งนอน ปฏิบัติได้ตลอดเวลา คือสติระลึกรู้ รู้จักฐานทั้งสี่พรึบพร้อมกันเลย โดยในจิตของเฮาเศร้าหมองหรือผ่องใสนอ นั่น จิตตานุปัสสนา โดยจิตของเฮาเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นอ เวทนานุปัสสนา โดยในจิตของเฮาเป็นบาปหรือเป็นบุญนอ ธรรมานุปัสสนา รู้จักฐานทั้งสี่โดยสมบูรณ์ แน่ รู้รอบคอบ รู้จักว่ามันกระทบเกิดเร็วดับเร็ว เกิดช้าดับช้า ไผสิมารู้คือเฮา คันเฮาบ่เฮ็ด เฮาก็ต้องบ่รู้แล้ว แต่ว่าคันเฮาเฮ็ด เฮาสิรู้เอง เว้าให้ผู้อื่นฟัง เขาบ่เชื่อเฮาดอก มันบ่แม่นตัวตนเราเขา มันเป็นสภาวะ เพิ่นว่าสิเป็นสภาวะของจิต อารมณ์ก็เป็นสภาวะ จิตเป็นสภาวะ แต่การระลึกรู้เป็นธรรมก็เป็นสภาวะ แต่ว่าทำให้จิตดวงนั้นน่ะ ตั้งมั่น ท่านว่าสมาธิ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮามาร่วมกันพิจารณาเรื่องความบ่เที่ยงทั้งหลายของผู้ที่วายชนม์ไป ก็ถือว่าเป็นธรรมอันใหญ่ เพิ่นว่าเป็นธรรมที่บ่มีผู้ใดหลีกเลี่ยงได้ คือเกิดแล้วตั้งอยู่ดับไป ก็ขอให้ได้สติปัญญา ให้ได้ความพากความเพียร ได้กำลังที่สิเดินทาง เฮ็ดให้สมบัติของเฮาได้สำเร็จไป